gen lo pela, mi inn mi lo tuh ding lau vet lo. Mi tampi takin tun a doctor min tawh, a PhD min tawh, a Rev min tawh sum guk ding lau vet lo, zu dawn ding lau vet lo, zi laih pasal laih ding lau vet lo, mi panmun tuh khia ding lau vet lo, mi inn mi lo kek ding tuh ding lau vet lo. Ciamteh. Doctor kah lo pipi khawng a, tan 10 ong lo, tan 8 ong lo, tan 7 ong lo pipi khawng doctor ka hi ci ngam. Doctor ci a man tak pen, tan lang pan a kipat kahto ngekngek in a, college man ding. Na college man khit ciang a tawm pen kum 7 bang sin lai ding. Na zawh ciang a tua ciang doctor a man hi pan a ci. Koi laka a kikal a bang tak bang hi a? Hita pan Kawlgam khe tawh pai ding. Tua ka tun leh doctor ding e ve. Khe tawh pai te bek a ve. Khe tawh pai leh vanleng tawh tembaw tawh pai kawikawi in tua pen tun tungtang i ci mawkmawk zuau tua ve. Khe tawh pai te bek a ci ve. Doctor a min a na, tan lang pan a na, college man ding. Na kiat le ong kah teitei ding. Ong teitei ding. College na man khit ciang a tawm pen kum 7 sin tua e ve. Tua ciang doctor kei ngah pan a ve. Na theih ding. Ngaihsun. Koi laka seh sum suah seh khat dong kah lo pi a doctor ka hi ci ngam ci khawng mai tua bang in a. Na maizum ke lungkhawl khit thei kei bawle. Note khempeuh sanga a lian zaw online order zeu leng kah khat ang tung lian de maw? PhD that thum khawng silh leng bang ci ding tua, ha? Na lung a dam dia. Biakinn khempeuh khawng a khangnote silh a sawl in a hanthawn leng bang ci ding? Phuak zaw lo ding bang ci. Ahi a, na pawlpi mite sawl leng, a leidan khawng hilh mang leng. Doctor that thum, PhD that thum ci khawng, master that thum ci khawng, scientist ci khawng a pon ken order thei leng. Nang online pan order a silh lel na ve. Tua bang khangnote patah ding. Na pawlpi sung puak kham ding bang ci. Interesting tau ya. Nang la ta khawl bawk bawk.